Azul, azul fell-awen. Ass-agi-ni akka tettwalim, ad xedmeɣ yid-wen amek xeddmeɣ lmeɛdnus, amek sɣarayeɣ lmeɛdnus. Dagi-ni ad t-id-nekkes, dagi-ni di tebḥirt-iw, mačči di tebḥirt-iw, di la véranda-inu, i xedmeɣ akal, i xedmeɣ, walit amek i t-id-kkseɣ yerkelli, Allah ibarek. Dagi-ni acu s-xedmeɣ, ssardeɣ-t, ssardeɣ-t deg yiḍ. Amek i s-xedmeɣ? Ɛelqeɣ-t, ccɣel cuddeɣ-t, ɛelqeɣ-t, ǧǧiɣ-t ad yuddum arkelli. Après, ṭṭfet, sefḍet-t mliḥ, sefḍet-t mliḥ. Dagini imir ad s-d-kkseɣ izuran-agini akked isem-is, akked leḥcic-agini, ccɣel ad ten-sipariɣ. Tebɛet-iyi-d ad twalim amek. Ad kkseɣ wihi de côté, ad ẓdeɣ qbet wigini, ad ẓdeɣ asɣar-nni ines, asɣar-nni, ad ẓdeɣ mliḥ, ad ẓdeɣ, walit amek i t-ẓdiɣ. Après, ad s-rnuɣ win nniḍen sufella, ad t-teẓdem, ẓdet-t, mačči dɣa ad iẓed ad yuɣal am aman, de toute façon, imi ur yesɛi ara aman yudam mliḥ, ur d-ixeddem ara, ccɣel ur d-ittak ara aman. Walit amek ur d-ittak ara aman. Dagi walit la façon amek tettẓada. Ad s-tekkiɣ ad ḥebseɣ, ad tekkiɣ ad ḥebseɣ, ad tekkiɣ ad ḥebseɣ. Toujours le hachoir akka gini, akka, mačči ad tettekkiḍ kan akken ɣef tikkelt fell-as, ad k-d-iẓed. Dagini yuɣ lḥal heggaɣ-d aplaṭu, zwart-as le papier cuisson. Acu xedmeɣ? Ceɛleɣ lfur. Ceɛleɣ lfur, tɛedda nnefṣ n ssaɛa i ceɛleɣ lfur, yeḥma mliḥ lfur-inu. Acu s-xedmeɣ imiren takit? Sexsiɣ-as i lfur, umeɛna sexsit-as i lfur. Mačči lfur-nni ad yili yexdem, yecɛel, err taplaṭu-nwen ar daxel. Erret-tt ar daxel, mi t-id-tekksem, walit amek ara d-yuɣal. Après, ǧǧet-t, rnut-as ciṭṭuḥ di berra. Nekkini ǧǧiɣ-t, rniɣ-as akken waḥed yumayen neɣ telt eyyam, iqqim akken deg uplaṭu-nni kan, walit amek i d. Teẓram ad t-teǧǧem mi hwayat-wen isem-is aseggas, yerna ulac acu ara t-yaɣen. Ihi, a wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lehna. Ncallah d ayen s wacu tesfaydim di ass-agi-ni. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.